Avşam hayır olsun, saygılı Ana Dilim Tatlı Bal grupasının azaları. Büün sizinnän dilimizlän baalı kısa videolar seriyasına başlêêrız. Sanêrım, ani sizä deyni olacek faydalı. Bilersiniz, ani gagauz dilimiz rus dilinin gramatikasının temelindä aaraştırıldı, yapıldı. Ona görä pek çok kalkalar yapıldı. Ne o kalka? Kalka o kopya. Te nasıl rus dilindä modellär var, laf birleşmeleri var. O laf birleşmeleri olduu gibi onnarın erinä gagauzça lafları koyup, yannış laf birleşmeler kurêrız. Gagauz dilindä üüredici dä hep bu türlü yannış bir forma. Vardır işittiiniz gagauz dilindä üüredici, gagauz dilin üüredicisi, gagauz dilinin üüredicisi. Ama şindi gelin düşünelim. Bileriz, ani gagauz dilindä da, dä afiksi neyi üürener, neyi gösterer? Eri gösterer. Eri. Neredä? Sokakta. Neredä? Evdä. Dooru mu? Burada ölä olêr, ani gagauz dilindä üüredici. Sanki bu dilindä bir er, eri bildirer da biz onun içindä bir üürediciyiz. Dooru mu? Ona görä bu forma uymêêr. Var nasıl olmaa şkolada üüredici, var nasıl olmaa universitettä üüredici, ama gagauz dilindä üüredici yok nasıl olmaa, çünkü gagauz dili bu bir disţiplinanın adı. Sanêrım, burasını annadık. Bakalım bu yannış formaya. Gagauz dilin üüredicisi. Hem dä gagauz dilinin üüredicisi. Bu formaylan baalı bän başka bir urokta, başka bir videoda hazırlayacam. Bu ayırı bir problema. Ama bakalım bölä. Bileriz, ani in, nin neyi bildirer? Saabilii bildirer. Saabilik halı. Dooru mu? Onun için ne yapêrız burada? Gagauz dilin ya da gagauz dilinin yok nasıl olsun üüredicisi. Biz var nasıl olsun Nikolayın üüredicisi, Antonun üüredicisi, kimin, neyin üüredicisi. Biz gagauz dili, o diil insan, biz onu üüredelim. Gagauz dili disţiplinanın adı. Sanêrım, bunu da annadınız. Şindi bakalım dooru formalara. Gagauz dili üüredicisi, deyeceniz, fasıl geler. Dooru, ikinci izafet bu. Gagauz dili ne olêr? Disţiplinanın adı. Bu bir ad. Disţiplinanın adı gagauz dili. Üüredicisi dä ekleriz buraya. Bakalım başka dillär, başka predmetleri eklesäk. Biologiya üüredicisi, matematika üüredicisi, ingiliz dili üüredicisi. Göreriz, ani bu taraf ek, afiks almamış, bu taraf si afiksi almış. İkinci izafet. Predmetin adı, disţiplinanın adı biologiya üüredicisi. Burada disţiplinamızın adı gagauz dili. Gagauz dili üüredicisi. Sanêrım, annadınız. Eer soruşlarınız varsa, başka teklifleriniz varsa, bän bekleerim, alttan yazın, genä lafedelim. Kalın saalıcaklan.